Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Тодматске элькун иворъёсын. Шуныт сётон сезонлы дасьлык сярысь вераськон мынӥз элькун кивалтэтын. Кенешонэз ортчытӥзы Россия Президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиезлэн воштӥсез Олег Мельниченко но Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Шуныт сётон сезонлы дасяськон понна кыл кутӥсь ёзъёслэсь кивалтӥсьёссэс кылзӥзы. Туннэ югдурлы дунъет сётӥзы но матысь дыре быдэстыны ужпумъёс пуктӥзы. Кылем толалтэ Ижкарын луэм шукырес учырез лыдэ басьтыса, туэ толлы дасяськон умойгес ортчиз. Гужем ӵоже бадӟым уж быдэстэмын. Но буйгатскыны вазь на. Кылем арын кадь югдуре вуонлэсь утиськоно, шуиз Александр Соловьёв. Шуныт сётонлы дасяськон ужъёслэсь кулэезъя мынэмзэс пусйиз Олег Мельниченко но. Но со люкаськемъёс азьын вераськыкуз нимысьтыз саклык висъяз Ижкарысь шуныт сётон сӧзнэтэз азинтонъя концессионной тупан кыл кутонлы. Солы сӥзем кенешон ортчыны кулэ ини вуоно арняе. Озьы ик Олег Мельниченко кивалтӥсьёс понна кыл кутонэз чурытатон сярысь но вераськиз. Котькуд кивалтӥсь тодыны кулэ, мар понна кыл кутэ, но кыӵе кыл кутон чакламын сое быдэстымтэез понна, шуиз со. Элькун тӧролэн резиденцияз туннэ шаерысьтымы пӧртэм удысъёсын азинлыко ужась улосчиосмес кун данъетъёсын пусйизы. Дано улосчиосмы понна шумпотӥз ӵош ужась эшмы Валентина Русаева. Конструкторъёс, гурт удысын тыршисьёс, эрикрадэз утисьёс, эмчиос но трос мукет удысъёсын ужась улосчиосмы Элькун тӧролэн резиденцияз вуылӥзы. Ӵош ужась эшъёссы соосты туннэ ӧй тодмасалзы дыр. Яркыт, йӧно дӥсьёссы эшшо но чебергес, яркытгес каризы соосты. Эгра ёросысь Зуринский агрокомплексысь механизатор Александр Усков «За заслуги перед Отечеством» орденлэн кыкетӥ степенё медаленыз пусъемын. Со гурт удысын 35-тӥ арзэ тырше. Али ужмы пумен капчигес луэ, шуэ со, техника бадӟым юрттэт сётэ. Азьло аръёсы, 90-е годы, вообще техникамы туж урод вал. Буш техникаен ужамы. Кузёмы вошкиз, Елена Михайловна луиз Чиркова. Собере каллен, каллен ӝутским, али вообще вань техникамы, можно сказать, выль. Комбайнъёсмы выльесь, тракторъёсмы выльесь, только ужа. Элькун тӧролэн резиденцияз люкаськем улосчиосмылы Александр Соловьёв нырысь ик котькудзылы тау каремзэ вераз. Тӥляд тыршеменды но Удмуртия али огсыр азинскись улосъёс пӧлын, вераз со. Кун данъетъёсты басьтэм тросэз улосчиосмы удысъёсазы 30-40 аръёс ӵоже тыршо ини. Зоя Широбокова арлыдызъя пенсиын ини. Солы туннэ Россиысь транспорт удысысь дано ужась ним сётӥзы. Быръем удысаз 40 ар ужа ини. Кутски егит дыръям водителем трамвая. Почти 12 ар ужай водителем. Вот быттӥ техникум московской. Назначили мастером производственного обучения. И штат кулса главным специалистом трамвайного депо один. Мӧляосазы быртэм данъетъёсын ӟечкылам улосчиосмы туннэ нош ик ужан интыосазы берытскизы ини. Уго азьланяз нош ик азинлыко тыршон, аръёсын кыдатэм быгатонлыкъёссэс будӥсь егитъёслы сётон сярысь но сюлмаськоно. Валентина Русаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе Ижкарын ужбергатон удысысь тужгес бадӟымез ужрад кутскоз. Ньыль нунал ӵоже шаермы «Бизнес-мост Удмуртии» калык куспо форум ужалоз. Удмуртие трос кунъёсысь куноос вуозы: Франциысь, Китайысь, Швейцариысь, Венгриысь, озьы ик Россия улосъёсысь ужбергатӥсьёс. Форумлэн валтӥсь ужпумез — шаерамы инвестициосты кыскон. «Бизнес-мост Удмуртии» форум элькунамы нырысетӥ арзэ уг радъяськы ни. Форум — со умой луонлык Удмуртиез пӧртэм ласянь возьматыны. Куноос мед адӟозы, шаермы валче ужан понна усьтэмын, мерлык но экономика удысъёсъя ӵектосъёсты быдэсъяны дась шуыса. Кылем арын калык куспо инвестици форуме Ижкаре 13 кунъёсысь но Россиысь куать улосъёсысь ужбергатӥсьёс вуылӥзы. Гепатит висёнэн сэрен Ижкарысь Первомай но Ленин ёросъёсысь ньыль нылпи садъёс но школаосысь 10 классъёс карантинэ пытсамын. Висён медаз вӧлмы шуыса, али пиналъёс школаын нимысьтыз классэн-классэн дышетско. Карантин 35 нунал кыстӥськоз. Гепатит элькунамы кылем арын вуиз. Соку черлам муртъёс Ижкарын, Завьял но Пичи Пурга ёросъёсын пусъемын вал. Туэ висён Сарапулын сяна, элькунысьтымы вань каръёсын вӧлмемын ни. Калыклэн та висёнлы иммунитетэз ӧвӧл, соин со капчиен палаське. Ижкарын гепатит тужгес но трос Первомай ёросын шараямын. Висёнлэсь паласьконзэ дырыз дугдытон понна ёросысь школаосы но нылпи садъёсы ветлӥсь 8 сюрс пала нылпиослы вакцина пуктоно. Со понна коньдэтысь 15 миллион манет тыр уксё кулэ луоз. Ижкарысь пинал лётчикъёслэн школазы вӧзы геройёслэн аллеязы усьтӥськиз. Отчы писпуос мерттӥзы но Совето Союзысь Героессэ буре ваён пул юнматӥзы. Вераны кулэ, «Геройёслэн аллеязы» нимо ӵектос мерлыко проектъёсын кар конкурсын вормисе потӥз. Аллеяез усьтонлы сӥзем митинге люкаськизы пинал лётчикъёслэн школаязы ветлӥсьёс, омыр ожгар кужымъёслэсь ветеранъёс. Буре ваён пул вылэ пыртэм лётчикъёсты данъяса ыбылэм куараос чузъяськизы. 22 фамилия, 22 ыбем куара кылӥськиз. Чапак сомында ик чагыр кызъёс интыяськизы аллеяе. Табере соосты но буре ваён пулэз утялтыса возёзы пинал лётчикъёслэн школаязы дышетскисьёс. Ижкарын «Шуныт киос» акция нош ик ортчоз. Солы кутскон сётэмын луоз таяз арняе. Дышем сямъя ужрад улсын куанер улӥсь семьяослы керттэм шуныт дӥсь люкалозы. Удмуртиын таӵе акция 2011-тӥ арысен радъяське. Со дыр куспын 3,5 сюрс мурт отчы пыриськиз ни. Туэ но вайыны луоз керттэм пӧзьыос, изьыос, шарфъёс но сӥньыс бугоръёс. Соос калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центръёсы, трос нылпиё куанер улӥсь семьяослы люкамын луозы. Акция 25-тӥ толсурозь кыстӥськоз. Улонысь кошкемъёсты буре вайизы кӧснуналэ элькунысь черкъёсын. Брангуртын вӧсяськон инты усьтӥськем бере отчы ветлӥсьёс трос луизы. Уноез табере черке лыкто Сьӧлыктэм Матроналэн мудорез доры. Радуйся, праведная мати Матроно, теплая о нас к Богу молитвеннице. Быдэс толэзь Брангуртысь черкын Сьӧлыктэм Матроналэн мудорезлы акафист лыдӟо. Татчы икона 4 ар талэсь азьло вуиз. Бурановской бабушкаосмы Евровидение ветлэм бере, Курской области, село Барановоысь пиосмурт Павел Анатольевич шумпотэм, со понна черк пуктыны мед юрттыны быгатозы шуса, Матрона иконэз малпам лэзьыны. Со ачиз аслаз ходэныз вайиз. Сьӧлыктэм Матроналэн мудорез доры адямиос пӧртэм мугъёсын лыкто, кин ке нылпи куре, кин ке йӧнатӥськыны юрттэт курыса вазиське. Мудорлэн быгатэмез тани син азьын. Зарни-азвесь кузьымъёс туж трос люкаськизы, ваньмыз татчы интыямын но ӧвӧл. Галина Конева но пельугызэ тау карыса кузьмаз, операциез шугъяськонъёстэк ортчемез понна. Но тужгес но шумпотэ арлыдо артистка черкысь иконостасэз лэсьтыны мудорлэн юрттэмезлы. Ми, бабушкаос, со иконостаслы ӧм ужалэ. Ваньзэ старостамы огназ, и со миллион но 300-лэсь но трос дыр. И со Матрёнушка доры туннэ ке но весь калык лыктэ. Лыкто быдэс дуннеысь, та черкын аслаз благодатез вань ини, шуэ Алевтина Бегишева. Татысь котькуд кирпич кинлэн ке но сётэмез, мудоръёс гинэ но кузьымъёс. Тани таиз Тихвинской Инмар анайлэн мудорез, берлоез кузьым, Элькун тӧролэсь Александр Соловьёвлэсь. Нош таиз Иисус Христослэн тусыз нырысетӥосыз пӧлысь кузьым. 80-тӥ аръёсы ай вӧсяськон корка усьтыкуз сое вайиз митрополит Викториан. Мудор кема аръёс ӵоже Ижкарысь Александр Невской соборлэн выж улаз тузон пӧлын кыллемын. Мӧйы мурт тани тодӥськод ке, кудӥз тодэ ни, кудӥз вала, со иконаос доры мынэ. А татчы нылпиос черке пыро но, именно со зол иконаос доры мыно. Со тани ачиз возьматэ ни, со нылпиослы же валэктэмын но, мар но ӧвӧл ай, верамын но ӧвӧл. И со нылпиос со иконаос дорын сылыны кутско. Со тоже шумпотон дыр кыӵе ке но. Шумпотон вае котькуд нунал но. Туннэ, кылсярысь, Ижкарысь та воргорон паймытӥз. Ачиз лэсьтэм таӵе ӟус, ачиз вайиз, пуктӥз сое. «Совет да любовь» кылъёс пусъем. Галина Конева эскерытэк ӧз ортчы. Яратыны, пе, ми пересесь ини. Советуем мы ещё всё своим языком. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Актёръёс пӧлын нош ик пиналъёс. Удмурт нылкышно кенеш но Ижкарысь «Эшъяськон юрт» «Выжы-выжы-выжыкыл» фестивальлы дасяське. Арлы быдэ сямен ужрад покчи нылпиослы сӥземын. Со шаерамы улӥсь калыкъёслэсь выжыкылъёссэс возьматозы, спектакльёсы удмурт кылын чузъяськозы. «Выжы-выжы-выжыкыл» нылпиослы фестиваль кык люкетлэсь луоз. Нырысетӥез 15-тӥ коньывуонысен кутскоз. Арня ӵоже каръёсын но ёросъёсын быръёзы тужгес устооссэ выжыкыл спектакльёсты. Вылӥ дунъям артистъёс пыриськыны быгатозы фестивальлэн кыкетӥ люкетаз. Йылпумъян концертэ. Ортчоз со 21-тӥ коньывуонэ Эшъяськон юртын. Нылпиос копак уг быгато вал вераськыны удмурт кылын, или туж зол шенгыль-шонгыль, городын гинэ ведь ортче вал, и туж шенгыль удмурт кылын верасько вал, сьӧрмы потса но куддыръя бырисько вал. Сразу валамон, кудъёсыз нылпиос вало удмурт кылэз, кудъёсыз вало удмурт кылэз, но туж зол шумпотымон, таӵе ужрадъёс ортчо бере, нылпиосмы но умойгес кадь удмурт кылын вераськыны кутскизы ни. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.